Pues nikan tikate Huapan, San Agustín Huapan. Ya pues otiwahlake, otikisako nikan wan notío Pedro Regino wan tovale Jacinto Isidoro. Ya nikan tikelnamiktoke kenon tiwahlayan iksan. Ya pues miak cosas tiknemilian, miak panowa pan totzontekon. Wan ma nechtlatoltian kenon nowa nikelnamiki, kenon de ika mela nitlaiya, kenon nixpoliwtoya, kenon, ma tikitokan, ke itla kuak tikmastos ika titlayowitos ika se kokolistli, pero ya xtikmatis kenon welis tikisas te. Pampa tikitas ika onka tlaweli pan mochan, pan nochan, ken nowa nikmatia te, pampa nokonewan nikinmitaya ika tlayokoyayan kuak nechitayan, kuak kamantika nechonextiayan itlampa se carro, kana ke itla, pampa no ika mela nimokawaya ke itla de mela nechtlania te un alcohol, cerveza, maski san cerveza nikonia, pero no xkaman tikitos de que nikonia san yei, nawi, ken seki wel koni. Ka, no ke itla aman san nitlanemilia, nikualnemilia, nikitowa tlinon te nikpiaya o nikpia, pampa nikitowa ika win ke itla no xwel ika mela nipati, pampa de kamantika oksepa nikpewaltis, oksepa kon nasis. Pampa ya nikchiwani, kuak kamantika nikxikowa nawi xipan, o kamantika 5 años kon xnitlai. Ya pues este, oksepa nikpewaltia. Casi nowa niknemilia ika yopanok se tiempo, aman kema welis nitlais. Wan xmela. Kuak oksepa nasi, noso xok nikelnamiki kenon, kanon nitlamito, kanon niktelti, kanon onitlalkaw te, pampa xok nikelnamiki kanon ke itla nikatka, wan kenon nechwahwikake nochan, o kenon onasik. Ya kamantika nechontzakuayan pan cárcel, ne ya man Chilpancingo. Ya no nitlanemilia, nikitowa, ya kenon onekok, kanon nechkuistehke win policías. Noso kamantika kuak nikpiaya se accidente, pampa no mela de onasik pan cárcel, ka sepa sino okpa nikpix problema de pan carretera. Ya miak cosas mopan panos wan tikitos ke itla xkipia kamanon tlami win película, ke itla on kuak kuak tikitas tlinon pasarotok moyowaliwian kon. Tikitos, hijo, pero ya, pues ya miak problemas ya. Mitznonotzaske, mitziliske: "Nico, xtelti." Mas hasta doctor no nechiliaya. Noso nowa niktlatoltiaya tlin doctor: este, kenon tikita de que xnikteltis kana, o kech tiempo nechpolowa para nikxikos, kixikos nohígado, pampa ompa mas ke itla, mas este, ye tilintoya, ke ye iksitoya. Ya kitowa: de que mela tikxikos sa 2 años, sa 2 años. Ya de kuak nechoniliaya kon nechmohtiaya. Ya kenon, Dios. Niktzatziliaya Dios no, nikitowa, pero tleka te, tleka kon onikchiw, tleka onikpewalti, pampa kon techikayawa win trago. No nikelnamiktok kuak on otiktokake nota katka. Otiktokako nikan tochan Ameyaltepec, kuakon xkatka carretera de rancho para tochan, sa okimamake on caja. Okualwikake de Iguala. Ya ke itla mela de fiero te onikitak pampa ke itla okimotlake yowa. Ya no ke itla oniktlakenkixti kuak on walmostla. No onechili on doctor, kitowa: de que tinechpalewis, niman tikchiwiliske on iautopsia. Pampa casi nochi gente nemia ne, kikowtinemi regalitos para on, awili para on ikonetzitziwan, pampa Día de Reyes. Año 76, nowa nikpiaya 15 años. Ya kuakon yowa mela ke itla onechyolkoko. Ya aman kuak onasik Iguala oksepa, pampa nowa nimomachtiaya. Onasik walmostla de kuak otiktokake ipan año 76. Wan onasik kan tichantiyan, ompa katkan iamigos, kana yeime, wan nonotztoke, ya onechitake kenon nitlayokoxtiw. Ya nechilian: "Nico, tranquilo", ke itla nechyoltlalisnekian te. Pero yome tlaitoke. Wan nowa nikpia 15 años, yome kana 30 años. Ya estos señores. Ya kitowa: "Xkoni san se." Ya no xkaman nikonia se cerveza. Xkaman. Ya kuak ke itla kana yexpa onechilihke, kitowa: "Xkoni se, ya tikitas ika ke itla tikualmatis." Ya ope nechilia: "Mas xkui se te." Ya onikseli, ya ope nikoni. Ke itla chichik te, onikpa xonikueli. Ke itla, pero de kua ope nikmati kenon ke itla asi ipan noyesyo noso ipan notsontekon. Uy, tikijtos, ke itla kua se cosa panos ipan motlakayo, ke itla mitspachos, ke itla mitspaktis. Ope niuetska kua nechnotsayan tovales. Ke itla onikuelmat kenon ope kiselia notlakayo un trago. Y onikijto: youa in nanka, youa niknecesitaroua para xok nitlayouitos, para xok nitlayokoxtos. De kuakon ope novida de 15 años. Uan ijkon ke itla nikualteltitiu kamantika, uan aman ke itla nikteltitok, nikpia casi 5 años amantsin. Pero ijkon 4 años antes, 3 años ijkon, pero kua oksepa nikpeualtia, noua nikmastok ika uelis ya nimikis, porque kua ke itla kua ye nikteltisneki, xniueli. Niktlajtlani se tapita de alcohol de on de 96, maski ipan té o ipan refresco. Niuiyokatok, nikilia nosiuau: "Sa achitsin, sa achitsin xnechmaka", porque tikijtos xnikmati kenon niknekiskia ma nechkualtlali te. Hijo, yo ika ke itla no kamantika nikinminnotsa telpokamej. Noua nikmastok ika se telpochtli xmitschiuilis cuenta, pampa telpokamej te, aman sí ke itla mero kemech peua nemij. Xkaki on kenon tsajtsitok amantsin ika on canción "Acá entre nos". Ay, hijo, ya xkontlakali, xtsajtsi, tikijtos kuali iuan nouika on canción uan on trago, uan on tlinon kimati kas ke itla melak kikauaskej uan xmelak. San puro totsontekon ke itla techmanejaroua música. Ke nochi on narcocorridos aman no, ke itla kualkakij in telpokamej nochi on. Pero bueno, ijkon techtocarojtok in tiempo, youa ika miak ixpoliui in telpokatsitsintej, ichpokatsitsintej no. Uan aman nokui okseki cosas, xsan puro alcohol. Mas toka ipan ciudades kikuij okseki cosas. Noua niau kamantika iuan nimonotsa, noua niau ne ipan cárcel, pampa kua niau ompa nasi nekuisti de on axixtli uan de kuitlatl, porque ompa ka ipan baño san payaua. Ya miakpa onasik ompa, ya youa ika no nikuelita niau, pampa youa nechtlalnamiktia on kenon tlanekuisti ompa, hasta iuan nimonotsa on policías, kijtoua: "¿Tleka tiuala seguido?" Nikilia: "Nikuelita iuan nimonotsa nikan, porque ijkon ipan onipanok ueyi ojtli te." El sufrimiento. Sufrimiento. Uan aman niktlasojkamati. Niktlasojkamati aman ke itla nikistok delante uan nokoneuan xok ijkon nechita aman. Aman noxuiuan xkon nechitan, pampa no onechitakej hasta noxuiuan. Kamantika ijkon ken onasia hasta yonimaxix ijkon. Te xkuali te. No te, a lo mejor seki kema kueltlai. Xkijtosneki tome ke itla tikatej en contra de alcohol o okseki cosas. Pero akin uel kikui, ma kikui pues. Pero akin xuel kikui, pues ni modo de que xtlanemilis uan kinekis ke itla kitlakos ifamilias, ikoneuan, nochi gente akin ke itla iuan chanti o iuan nouika. Pues ni modo, cada quien. Pues ijkon tipanokej ipan vida te, pero aman ya oksekneka ya titlanemilitiu.